Dak ini dah. Mati dak terus perasaan aku. Panjang terus. Kau pindahlah, kau ke sinilah, aku di sini. Kau pindah kamera sini. Macam mano pulo? Aku di sini, kau ngerekam di situ. Nak pindah dak kau? Oh, cak itu. Kalau aku ngomong di sini, kau di sini, kamera jangan di sini. Ayo. Alah, batuk aku. Sakit aku. Oh, aku dah tak masker ini, aku ni jadi batuk-batuk cak inilah. Perlu masker dulu. Berhubung nak PSBB lagi ni, masker dulu, agak tangkap isi. Astagfirullah. Alangkah sedih nasib budak ini. Mano mak bapaknyo, ya Allah. Yo, sedihnyo. Coba dekat dululah budak ini. Ya Allah. Lihatlah dan bukalah mata hatimu, Tuhan. Dia lemah terluka. Ya Allah, sedih kau, ya. Tuhan, Tuhan, berikanlah jajanan. Ajai. Ya. Sehat aku. Ya. Baru kacamata kan, ya tak? Plastik mata je bingung kan. Oh, ada suara ni. Ya. Itulah, macam itu teruslah kan. Ya, sudah. Nah, dari sini suaronyo. Iyo, iyo, dari sini nian suaronyo. Mano mati umur ni? Ya. Katik gawe kau ni. Kapan datang? Lusa kemarin baru datang aku. Lama kan? Bagus. Ngapo kau pakai di mato itu semua? Sakit aku ni, masker PSBB yo. Kau tangkap polisi lagi kau, masker yo. Taati peraturan. Salah pasang kau tu. Sini no, pasang di sini no. Ngapo di sini? Sini pasang no. Kau tu nonjok bener di mano? Ah, di sini. Di sini. Astagfirullahaladzim. Minta maaf be, Jok, kalau salah samo kamu, eh. Minta maaf be aku. Sakit aku, Jok. Iyo, sebelum minta maaf be kalau aku ada salah samo, kan. Aku tadi ke dokter, Jok. Apo? Ngapo kau tu? Sakit, Jok. Sakit apo? Kanker. No Allah, kanker madak yo. Lah parah ni apo kanker kau ni? Iyo, yo. Kanker apo dio? Stadium berapo? Limo. Astagfirullah, yo, limo yo. Dak lamo lagi, ketigo harilah jadwal kau ni. Pacak minjam duit 5 juta? 5 juta? Apo sudah kanker kau ni? Oh, aku nak operasi. Laju aku melok kanker yo. Nak operasi aku no. Uji dokter 5 juta. 5 juta? Iyo. Nah, kanker jugo aku. Dak pacak kurang? Dak apo-apo, mano ado 3 juta. Malam inilah, Jo. 3 juta. Dah, dak lamo lagi aku. Dah, sudah. Lagi aku ejo lagi 3 juta, eh. Jangan mati, Jo. Dak awak ngerulang kayak kanker kayak. Benar bae, Jo. Cepatlah, ada itu. Sakit. Oi. Dah mano aku 3 juta, rokok gak saro aku. Iya. Bagus ilmu kan. Terus pasang ke kau muntah yang asli-asli nian. Jadi terus kau. Cecak sakit dah ya. Iya. Iya. Nak ngolai. Nak ngeno yang ngolai kurang. Nah. Bukan Adi aku nak kau lagi. Halo, kamu dokter. Oh, kenapa? Dokter, dokter, seranglah. Hah? Dokter. Biaya operasi turun 2 juta. Eh, mati kelah dokter itu. Oh, iya, iya, iya. Aku nyari duit dulu ya untuk operasi. Besok operasi tau ya. Iya, iya. Oleh, oleh, oleh. Iya. Yo, di dokter 2 juta dak apa-apa. 2 juta, mah dokter sih nggak ngomong. Oh, lah itu dia. Nak ngolah ke dak pacak. Enggak ada ngolah ke. Oh, ini serius aku nih. Sakit kawan-kawan nih. Sakit, dah lah yo. Genting-genting ini. Sampailah muntah nian kau. Dak pacak nak ngolah ke aku. Tadi lagi jahil. Madak. Iyo, nak ngolah ke dio weh. Lapar yo, tapi aku yo. Nah, lapar pulo. Bukan gerak aku. Mano aku tembak roti aku tadi? Mano roti? Mano, mano? Acai kan, lagi cair kan. Katik 5.000 aku. Minjam, minjam. Dari mana kau? Duit 5.000 minta emak aku tadi. Adil lagi aja. Iya no, iya Adil. Banyak dia duit tu. Woi, dak metu dia. Iya, dia baru gajian kemarin. Cak mano tapi yo? Duit dia tu, cak mano minjem dia? Payah udah. Gaji rusak tu. Enggak, ya. Enggak, oke. Mecak kemarin. Mecak? Heeh. Rusak gaji dia mecak. Berapa? UMR. Apa MK tu kau? Ojo yo. Iya. Mecak di mana tu galak ke mecak? Enggak usah, jangan ganggu dia, biarlah dia mecak. Mano yo nak minjam duit dengan dia? Mana? Ah, tak galak minjam ni tu pasti tu. Nah, ini. Cak tadi dia kau. Cak kau tadi. Cecak mati, eh, bukan cecak mati. Cecak stroke. Kanker. Nah, kanker, kanker, ya, kanker. Mana dia? Cak minjam duit dengan dio. Nak berobat. Iya, iya. Dio nak duit, minjem bae nak berobat. Macam cecak sakitnya tapi lagi kau. Jadi? Ada, enggak ada dia. Ada. Masam. Nah, udah. Masam. Ada korek dak kau? Nah. Dah. Ah, usahanya kau roti, minum, rokok pula. Aku dulu gitu. Corona tangan kau. Tahu. Korek itu sama bae. Hemat, Jo, hemat, hemat. Hemat. Korek itu sih. Hemat, Jo. Ah, nah. Sama, Pak. Oh. Sempak berapa? Hemat. Jadi kau hemat, dak payah lagi. Jo. Wah, kau ni apa dia? Cak mana rencana kita? Laju. Minjam duit di Adi bae, Jo. Eh, jelas ni ah. Iyalah. Iya. Cak kanker ya lah. Eh. Kau cecak sakit kanker, kau minjam duit. Iyalah. Ai, dari dia ni pasti. Di rumah tulah ada. Iyalah. Dari ni. Laju. Minjam duit 5 jutalah. Wah, bagus betul. Aku dari beli ni no. Habis aku duit, dak lagi duit. Ya Allah, 5 juta, Boy. Dak katik onyo 5 juta, 5 juta, 4 juta katik aku. 3 juta. Mak aku nak ternak iwak. Mati gilo, mak kau ternak iwak. 3 juta. Katik, Jo. Haram. Ado untuk makan aku besok. Nah, berapa, berapa? Dak katik. Nyukupi mak aku, weh, nak ternak iwak. Dak katik, no. Cukup dak aku makan besok ini ni. Ya Allah, aku ganti besok. Nah. Ada berapa itu? Berapa itu? Nah, banyak itu, banyak itu. Dulu, sabar, lagi ingat dulu. Nah, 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 mati. Wah, gilo, merah-merah. Merah apo ni? Mato kau merah. Selembarlah, ya. Ah, dak apo-apo, dak apo-apo, dak apo-apo. Untuk ternak iwak, weh, bos aku. Jangan, Dok. Aku nak makan cak mano lagi besok? Ya Allah, aku ganti besok, aku ganti. Aku lebih malah duit kau. Maman kalau ternak mak kau sukses, bagi aku, eh. Oh, kunjungan kau ternak iwak lagi. Selembar. Benar, Dok. Iyo. Aku dak makanlah, selembarlah duit aku. Alah, cepatlah, lah. Ai, dah lamo nian. Serius aku ni? Iyo. Ai dah. Awas aku ganti. Untuk iwak ini, ternak iwak. Makan iwak jadi aku ke? Iyo, seluai kau. Kalau iwak untuk kau kan? Awas kau ngolah aku yo. Iyo, seluai. Ini cak ya. Nanti yo, kau ganti yo. Aku dah tinggal siso itulah untuk makan aku. Dan jom aku ni duit. Ya Allah, 5.000. Astagfirullah. Nak berapo kau? Ternak anak ulat bae dak cukup ini. Ah. Kau ni. Iya, begoyor. Kau ni jami kau. Dah galak sudah. Jangan galak, galak, galak. 5.000, eh? Awas sudah ganti, yuk. Oh, seluai, cak dak percaya dengan aku. Ganti pendapat. Aku nak cari Adi dulu, eh. Ya, benar. Oh, yuk, gantinya.